Waamaa diggoona xiqqete baarooch shaggitote oogeto no televizhiine rebbechina'ot, Kafi Televizhiine kucoche saato bedaa haninocha giddaton haninon yaboona. Balacho Belay yagon geddemmitane, gallaami yagot naba. And sheqqoona no beggem haninowan no bashemmona. Kafi Guude inde qeejechi doono indasha'o kabbad ubbe kittinne gibine dabbechina'och guttumaa araa shirte maarinatti xiqqete baarooch waamaa diggoona shaggitote imme wochoon beshitona. Inde qeejechino bo wochoona doonoo Yesus Kiristos ashi bushoon axaaxooche kichooch iinaa getooch bi wottommona, no giriittinooche keyooch, no ariyoona no giidoonon iibaariyoona no showon dichooch ikkittinoona neexoo nooch qaawihe ittone. Salamoon Tasem daakkesh aqqon yechita. Aame mooyo hedamba diggoo qaawibeeti inde mooyone itti doono indaashi, diggoon halloochaye no aan waat doono Yesus Kiristos dojeena'on shuune toommooch heechiyoona, no diggittinoocha getona noonna noonna elliyoona shuunoona beemmo nooch qaawihe getona shalligichitone. Showeena kiinoona ebichommon qocoona qaapheena'ona shiijjereena'och imade kice daacheena'one itti qeejechino, ebich daggooch beeti gallaame mooyina'on dabbiyoona waa beeti shiijjereena'och beshe wullittino no toommooche iine beto. Kafi Guude inde qeejechino doono indaash kabbad yeshiyoona, xiqqete baaroon baarooch noobbiyoona barbaraanon ikke shalligoona no neexemmommon showe uumiye shallige toommoocho gogoona neexoo nooch qaawihe getona shalligichitone. Doono Yesus Kiristos aro ubbe mooyon hakkecho tunechi Yordaanos acoocha bi qelloon dichoona bi dabbecho kishoona xammaqiyoona, ebichommon Coroote Adamoba hawaarate na'ochi baatoon yittichi mayoona biinna biinna oogiyoo qaawibeeto tunoon nooch bi dojjitommon no ebi gallaame xapho tunet Yesus Kiristos shaahaniyoon dabboo nooch qaawihe itone. Xiqqete baaro kittinne gibine dabbechina'och ikke qemichoo baach tune qayon gettiti doono indaashi, baaroona yesheta iche beeti gibine dojeena'on shuune toommooch heechiyoo gibine dabbechina'one quye heeyitone. Xiqqete baaro UNESCOch kooreeti no showechi shafiyaani qaapheena'o daggooche ikko bi tunoona, baaroon noonna tookki baarooch waa beeti iibbeena'on gallaamittinoon bekkiyoona iibbiyoo qaawihe getona shalligichitone. Kafi Guude inde qeejechino doono indaasha'o kabbad ciiroocheena ubbe kittinne gibine dabbechina'och waamaa guttumaa araa shirte maarinatti xiqqete baarooch diggoona shaggitote getona bo gallaame qaate wochoon beshitone. Bongi kateme poliiso xiqqete baaro diggoona baariyemmoch shiiche qannoon geddibe yagito bi tunoon arichita. Gibine dabbechina'o baarooch hammi boono wottiha barbare hukkeena'ona tiraafike hayibooche boonoshin boono quyemmoch wocho beshita. Hanon yechito no shinayo Taammene Bayyana. Baaroti baabare aaboon maccoochi diggittino quyemmoch poliisoona diggittine kuxina'och heeno gammone. Ebinti mo tunoona haduri xiqqete baaro diggoona gawaatemmoch shiiche qanno giite ittino Bongi kateme poliise kore kechi wulleeno Inde Saajin Mellese Geetaachin. Xiqqete baaroon hanach baaro acooch kindi beeti decone. Ebichota tiraafiko tuneba hukke wushe poliise naayina'o gogoona boono shuniya bedo, macco wotta aro yemach shuna bi bede mooyina'onoche gogoona yibbaatita kechiti yame xeppoona shuuno shuunene bi beeto. Ebin ciinimmona lahanaachi baaro gibine dabbecho baach tuniyaan beeta, bara gibine dabbecho baacha gogoona bi baari beeti maachi baarone. Ebichati mo tunimmona wodde macceena'o maaxooch kechi boono baari beeti baarone. Baaro baaremmona la ikkinoon hukko shuuniyo hakke, hukko amona gaaye hukkeena'o, barbare hukkeena'o, macco bi kexo hiccichi baarooch bi kechimmi saatooch hukko shuuniyo hakkemi shalligo ikke badda beete. Guttine raqqoona wotta tiraafike hayibo baatechina'o gommon woddoonan boono gaache beeto. Aroomon wotta kaameleena'o botooche botooch boonoshi shuuraare beetinneena'on beeto. Ebichi qoodooch kaamele hayibo shaggo bi hakkem qoodooch amuna ebi gutte inde mooche aafeena'o toommooch yeshitaanani and shuuno shuune beeto. Xiqqete baarooch halliyo hakkete getteti barbare hukkeena'ona tiraafike hayibe toommooch koonjo gimon biriiti hajjechino, kateme poliisoona diggittine kuxeyochen baach shinna yiixiye naayina'o qannoono gettitone. Ebich kittinne dabbechina'o amoyinoona shiichoona aro baarita gawaatiyaha boono qello kexoona maaxomme qeqqo qaawihe itone. Gutte acooche baaro kindiya. Ikkino tongol gete bexa'och awudde baaro shaapi bahi giddina geedamina ikko bi kindemmi taa'one, ikko guttino la itti sharimo mo hinich Bonga Shatta baaro kindire qeemmi taa'one beeto. Illa bin ishita meqqeqo boono geddi bedo hin baarooch wodde asheena'o waahit. Woy tsaguro lewxu na beet asheena'o wodde taa'och aa beet na beetet. Amoch hini no katemo illa kilile katemone, zoone katemone, worada woy dubbe katemone. Ebichati tam wodde maccone ebi ane beetoona. Ebichati mo tunimmona asheena'o wotta ebin baaroon degi boonochi gille xiqimo xaqqamiyooch boono waa beete, boonochi kaatteena'o beetete. Amoona, gaayoona, amoona, bogoona. Ebich macco wodde ano meqqeqo gedo bi qaawi. Bi beemmi kexooche jammarii, bi shuuraare moono bi kisooch beddaanooche, wodde meqqeqo bi gedo bi qaawiihe. Asho baaro ba waa beete iinooche, shawadiyo qaawiyaache. Ebich waa beete chira gooch kisooche kicho qaawi beeto beete, waa beete chira gooch kexo tiishoone beeto beete, osana giiche kishe yaferoona hadde macheno, ebin shuunee beetina'o beemmo turon meqqeqo gedo boonon qaawiihe. Ebich qorooch bi kexon ammo bi qaawiihe, baaro beyaamoona niho bi bushoon kexo bi quyemmo tuna'o qaawiihe, giyo bi giyooch kexo bi quyo bi qaawiihe, biinna biinna echee quyo bi qaawiihe. Illa aallee cha yaachi waa iinooche cookaa, wodde woyimi mooyo kisaaroon inji wuxeeto aalli qoroochooche, shiichi iinooche, shiichoona ebi mooyina'ooch meqqeqo gedo qaawiihe. Baaro, illa wonta getetoommon gommon gaachaanoommona, kaameelo tuneba, asho tuneba, gommon gogoonan bi gaachee beete. Illano kitaamitooch baatechooch badda kechiti gommo aalla, kaameelooch badda kechiti gommo aalla. Beeti kaameelo gommon gogoona, baatechoona kaameeloona gaachee beeti qodooch, asho qanne yoocha bi beshamoona, yooche qanna bi beshamoona, meqqeqoona qaasi iinooche, okke hachee waa beeti kaameeloon qaasi xiishi ciino gaabi. Bongi katame poolise kooree kexooch poolise traafike hayibee ushoona kaameele shuuraare dabbe ibariye wulleeno illeen inspekter Temam Ahmed boqoodoona diggittine ministeroche waati qelli daaggech hundaakka traafike shuuraaroona yeshe'i bariti qanno giimoon biriitone. Baaroona bootuniti giiti tacho beemono hille saajineeno gettitone. Qelli daaggechina'o Jimmi Yuuniversitiche ikke agane wottich boono daniti harchiyoommona shuunee beetina'o tunoono gettiteete. Amoyina shiichoona diggittino tunetooch ubbiyoona ebin shalligbe baaroon baaro qaawihe immono qelli daaggechina'o wochoon beshiiteete. Baare qihoo anno beshamoona 2006 maare nati xiiqite baaro Bongi katamoocha qeciinoona baariye toommooch dane. Baare xaa'oocha qoyito immiti kitine gimene dabbechina'on noo shuunayo Marshet Seef dabbi mommoni dabbootoon. ቆይ፣ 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 ቆይ አንዴ። Ogeeti Kafi televizhiine dabbechina'ot, Kafi televizhiine koocooche beshee beeti haani noo indo dabbine boono beeto baare qihoo anno beshamoona noo showe daqqoona 19ne kaallich baariyeemmi shiiji qeechina'ochi baaro Kafi guudo Gobi dubbiyoocha bi baariyo archeeta. Baaroona bootuniyoona dubbiyooch shiiji qeechina'ona yeshee beeti ubbe shuune shuuraaroona baare oogiyoon beqqimoona Kafi televizhiine aadoona tookiya googedditi Gobi dubbiye goyo kitaamite quyoona ibariye shuune koore kechi hille wulleeno doono Tarqeny Wondim immiti qoyitoon noo shuunayo Adda Mushet dabbi mommoon yechita. Shiiji qeechittino abike Afriike ikkittine qaxaroone immi timoona showe tookka 19ne kaallich baariyeemmi shiiji qeechina'ochi baaroona bootuniyoona Kafi guude daqqoona Gobi dubbiyooch qeeci hinnoona baaro baaree heechite. Ebi goorooch Kafi guude inde qejjechino doono Indaashaw Kabbadi, guude taate inde ceekkechino doono Axinaafu Hayilina guude goyo kitaamite quyoona ibariye shuune yaabe wulleeno doono Gaawa Baa, maccina eboomono baare beqqimmi kuxina'o xaa'ooch danee boono wochoon beshiiteete. Ebin dabbiyoona noo televizhiine aado yibbaatiiti Gobi dubbiye goyo kitaamite quyoona ibariye shuune koore kechi hille wulleeno doono Tekkaaliny Wondim dubbiye daqqoona shiiji qeechina'ochi ubbe gaachittinon kuxiyaani hinnoona xiishiyooch shuunee beeti shuuno beemono sheqqetoon. Hinnoochina caarii maahibereseb beete, uuche xuggoona keejje xuggo Meenite xuggeena'o beetete. Boonochi shiiji qemoona baach qeyi beeti xuggeena'one. Desh beeti uuche xuggeena'ochi beeti shuuneena'o wuxetaamoone geto hakke. Amooch aroocha beetina ubbiyoona maahiber aro beeti maccena'o ikkote'i boono beeti indeena'o beetete. Hille wulleeno gettitoocha shiiji qeechina'on kitaamitoona kocciyoona ikkooch kicooch giibeeti shuuraaro beetaana ikkikke taat bede irteena'o beemooche tiitoona qaawe toomoona dacho koberiyo hakke qayoon tiijjitoon. Ikke gafooch kicee iinooche boono gochi kicee qeyi iinooche boono beeti indeena'o beetete. Gin and ooge tooma maggee beeto hini betele Naadi Naabur Gara Muji beeti Meenite maahiberesebena'ona beeti irto. Dubbiyo bi hammiti anno ba hammeeta mina'o beetete. Betele ikkooch deewi kicooch Gara Muji beeti xuggoon kico yammareete. Kico kooch iinooche ikke xaa'ooch deewi iinooche sabassabooch mareeti maro beete. Emmaroochena giishechoommon lawuxo beete. Aroocheno shalligo ane iinooche wottee iinooche hammi beetina'o beetete. Betele and hini Meenite maahiberesebena'o beqqa boono shaahitooch beemo boono qaa beeto. Betele aachi gaxoon qaa in boono beemo qaa beeto. Moce gaxoon qaa in boono hammi beeto. Ebich and aroocha beeti muyina'on biishoocha getena, ebiyaaf in Gara Muja beetoon kotteti neena'o beetete. Are kotteti shuuneena'on kubbi iinooche qexa'ooch daammi ikkooch boono kiyeem katteena'on, yamo yeshena boono keejje xuggeena'och koonjo ima shuuneemmo tunoono dubbiye raqqoona yame'i shuunee beeti indeena'o beetete. Doono Tekkaaliny daakkoona ini baaro shiiji qeechina'o daggooch bekkee beeti irtoon biishoona boono gaachittinon xiishiye qanna ooge gaacechoone getoona wochoon beqqimmi macce kuxina'ooch beshiitoon. Guttuma ara shiritte maree natti hini shiijii qeyi beeti na'ochi baarooch ubba waama diggoona shaggito teebeti guudee maccoono tunaba hini shiijii qeyi beet macceena'och waama diggoona shaggito teebeti oocho beshiyoo qaawiyo. Ebiyee na deshi beet shiijii qeyi beet macceena'o, ebiyee aaf dubbiyo kotti shuuneena'o beete, guudo kotti shuuneena'o beeteete. Barbaree taatecho tuni andegee ichi na'ona kotte shuuneena'o beeteete. Eboshin tookki kooci geetena deshi beet gochi shiijii qeyi beetina'on boono gochi qeyemmooch. Uta boono kicee ikke xaa'ooch maahibaraseboona kicee ikke mandere maasabaasaboona kici geetena ikkote yesh goyoona xiishet maay bushaaroona xiishet macco boono tuneemmooch gallaame qatto tune. Ikonomi poletikoona ibaari gatteena'och beeti gaanneena'onaa gallaamee malleena'on kupphiyoonaa gogee gaachittinoonaa diccoonon xiishiyo qaawihe getteta. Kafi guudee Biltsiginne Paarti gattee koree kexoona guudee daggee taatee shuunechi paarti naayina'ochi guttinne kaalli koonferenso tooco bireeta. Amanil Hayl daakuni echita. Kafi guudee Biltsiginne Paarti daggiyoocha giiti taatee shuunech paarti naayina'och guttinne kaalli koonferenso xeppe koceena'o eboshiyo ibaariyo ikonominaa qeejjee gatteena'ochaa shakkeet gogee mashaamiyoon beqqimmona ibaaree gattee xeppe kocoochee doono Abi Angaami ikonomichee doono Demmere Geetaawunnaa qeejjee gattoochee doono Keero Gereen biriheete. Baahir berri ii beet mooyon tiiji'i ina gaminoona boono tiijito arone. Itophiya Qeyi Baahir alloon, Qeyi Baahir Itophiya alloon beemo hakkaanno yiichi dubit dabit kaattoona yiichi Qeyi Baahirin no mucco hanaach noon am shaahoon nuuree aaxxoona beemi aaxxoona am shaahe meswaatineto no qocceto gaa ariihone ebich and no taato bi hammi beetamo baahir berree danooch bi hammi beetamo gaawe boocho tuno, gaawe boocho tuno nooche boono kotitinneena'o beeteete. Aroona dabbi'ino ebi wotta boochoone danooch no geddaa beeti qiiccooch, danooch no geddaa beeti qiiccoochoche aroon shacoch gabii beet shoyeena'o beeteete. Aroon wotta gaminona aalli boonoshichi gaacoocha inooche aalli yibbaato yibbaatee beet naayina'o hiniyo damba ebiiche keyeebe. Ebiiche keyeebe. Baahir berree beemo no ubbichona gaaceemo, no shiishooch gaaceemo bi tunoon gaawichi digeno yesho boonoshin qaawiihe. Ii beeton yiichi xooboocha gaawicha tiija anooche no ubbiyoona digeno yecha'a no hammetone. Naayo kupphi'i bi tiijit moyina'oche shaahanoocha no ceni gaata. Ikkino no guude daqqoona beet shuuraaroon, nooch beet gaanneena'on gaacheere uumiyooch aaf keyoone, kupphe boone, girooche keyoone immi shuuraaroone macco maan naayo gaawuchi kupphiyo tiijito. Ebicho nooch beet gaanneena'o ameena'one. Nooch gamini hallee gaanno beete. Gamini showo beete, ashi giido beete, aaco beete. Eboshin kochi'i uumiyooch hamooch naayo waanee woddo kupphee. Baro wotta nooch beet gaanno wotta amoone, hini tuurizimoone sha'i beet gaannoone. Ebich and guudo katino bi kooti gaawe shuurareena'o beeteete. Shaahiyooch and hini Gurgutto wee yeeriya awaa goch shuune beet daqqee shuuneena'o, shuune beet gommi shuuneena'o, gaawe mooyina'on eboshin kupphi ambonee mooyon mashaamona hammeeti no gaawetone immi kaattoona tiite. Guttino hini daadi ben inooch gommo kicha tuuristooch tune be geta shuune be shuuno. Ebiyo gaawe gommone. Ebina ishi no bare bare tuuristooch tunemmi gamini gaanneena'o beeteete. Eboshin gaacheere gaawe kaattoona uumiyooch hamooch guudo yichi'i shuune be shuuno gaaweton naayo biicho tookki dego tune'i kupphee shuunoon shuuno qaawiihe immi mashaamooch giijete. Konferenso no gedda be gaatena, shiritte agane yamee gaawato no naayoona qoppetonone. No qoppa be garooch kuppho no tiiti mooyina'o beeteete, shappo no tiitina'o beeteete. Meeto noramaa no cinneto shappo no tiiti mooyina'o abshi taachi boona gaatone. Ebichena la koci yaani gubo uumiyo no, uumiyo tunaba diggitinooch iiqoona shuuniyaachi. Iiqo to kociyoone. Kociyo wotta getto kiciyoone. Kiciyo la hini Biltsiginna paartina kiciton ibi kico. Xeppe koco gettehe, hiwaaso gettehe. Hiwaasooche tiiji'i nooche dambama xeppe kocooche beddaana. Koco kupphee qayi gaatana, in qaatee beeti, macco qaatee beeti. Uumiyo tonaba, diggitino tonaba, gallaamee geejo tonaba, xiisho akkiyaano. Ibin koceeti naayoone, ibich iiqone kochi'i bi daachoochi shuuno gabeto bin konjon ma yibbaate. Kociyoon kupphiyo paarti naayo tunet taatee shuunechina'o boono beet shuunee gatteena'ocha mandaachiyaanoon gaacee immo. Shoyeet ikke daqqoonaa kitaamitooch beet gaanneena'on barii ariyo uumiyoonaa gaacho ebommono. Tophiye baahiree kelle haajechi bi tuneemmooch taato geddi beet qiiccoon degoon beqqimmona naayina'o gabini digenoon yeshonaa gogee mashaamiyooch shagona giit xoobee tooco malleteet. Abbayichi gofo gofee bee gaata tiitina'o hanaach Abbayi gofo qanni geetena boono no, no boono yechitinno beete ebommono wotta baahir berrooch no ubbiyoona kisho no gedi gaatena baahir kechi doonjecho no tune gaata yaach gaawe daqqooch beddeemmo noone ebich no ikkittinoon ikkochi boonee ii beet shalligo yeshona. Taate gaace imona ishe, taate goree gaace imona ishe ina. Illa taate shuunachochi inde wullittino biich ichet shuunon goorona gaache maccooch gaace imona. Ebina ishe gooree gaachoona ishe gamnirteena'o beetete. Ebin gamnirteena'on qoppechoo wee naayoo biishiree bi maccooch, bi waan waabet gaachechooch kaamee shittee gaachoo bi memmooch, gogoona mashaamoo giite. Ebe mach gamnona tiit mooyo, betile anno showe tiqqoona bekke bet hini yibbaateena'ona yeshe'i, hini tirrikto getaan ikkikke shalligeena'ona tii bet mooyon ciinnimona. Illa gogoona yeche beet yegaara tirrikti geta goge shalligoona yeche beeto beete. Ebo shino gawchi yechi showe ikkittinooch, kitaame ikkittinooch, kuphiye mooyo tunet qoodooch, ebin yechi yamo qaawi. Ebe gin hini qelloona tii beet shallige woye nexela tirrikti gette beeton ubbe naayo ebi iritoona tii beet mooyin barii, ebin wushiyooch, ebin shixooch, ebin gondo, ebin awa beet showe ikkittinoona tookki, gondee mooyina'on barii ebicha bi qelloon kicho qaawihe, maccoono kicho qaawihe, ebich goge shalligoona, yegaara tirikti beet mooyon, gawchi echi shuraaro qaawihe mashaamooch beddeton. Gaano beeton. Gaanon gaache gaayo. Anno chirto. Gaanon giche. And kottoton. Gaanon dambo no gotton. Shayochen. And guude iqqona shuune bee shuunon itte shu ciinna beetote. And hini dadibeenna yeshe'i, hini gudguttoona yeshe'i, hospitaale, hini Bonge Gabra Tsadiq Shaawo hospitaale daggi gamiche shuunoona yeshe'i, hini qeeje goofoona yeshe'i, meeti meeti goofeena'ono ciinne tottashine. Ibi guude iqqona bi shuune beeto. Ibi guude iqqa mochene bi alleeto. Andi gaanochene. Maa yaabecho and iqqona ariyoona yaabi ibiyaana keyo amir and ibi gaano. Ibi gaanon abiche beshone? Gaache ye. Beshono ta maccoochi qaaton, ceechi boona. Bema xoon kettiyooch shuune goojon kuphiyoona yee ittinon xiishiyoona kemaa kemee dagge qanna beet iritoon biishooch konferensoocha kaatte yecho gettet. Sheera ligi xetomooch kuphiyoona hamo qaawihe. Sheerooch bechooch and bedaa hamme beet shaaddeena'o beetete. Sheerooch gidde mooyina'o beetete. Tunebaan ando qaawem kaattoona iritoo biichiyaanone. Tunebaan ebin kuphiyooch ando hammiyem hamo qaawihe immone. Ogoona mashaamiton. Shambete gabiyon ciinnimona. Ebi aaf kotte'i TB echet naaboo beete. Ebin indittinoona kateme astedaadero xa'e taachoona ishe'i beet iritoono qoppeto. Ebin katine goorooch kateme astedaadero showon bi qannaya, woye gabiyooch tunem showon bi qannaya, arooch shambete gabiyo giyaa, kaamoona yeyoon giddi beetona kemechono indaane minno bi shuunemmooch mashaamete. Guttinne guude nayina'ochi konferensoocha yechet goge mashaamiyon xephiyoona dabbim gooree konferensooch bedaa ubbiyoona daachech gaawaaton deewooch shuuno qaawimmo tuno malletet. Bariqi huwanno bashammona poolise nayina'o taate sheere dambitinooch, showe diggitinoona macce gallaame qeejooch koonjo immi shuuniya beddiyete gettata. Qabiya begime Itophiye macceena'ooch woraafe poolise komishino battabatti guude harichiyon daammit poolise nayina'on diirita. Diiriye shaafirooch ibbittinoona daanet woraafe nallekechi perezidaantino doono Qocito Gebre Maryam bo geddit yibbaatoona. Poliso diggitine malleto tunon shalligichichi ubbe qoodiyeech kuxina'o showe diggitinooch poolise gawooch boono neexemmocho echetoona. Woraafe diggitine beere wulleeno doono Andinet Ashshennaafi bo qoodoona diiret poolise nayina'on waama diggoona ebi goorooch shaggitote getoona bo gallaame qaaton beshiton. Harichi aadiye gooree wotti hajiyechino Komander Feqqede Baqal harichiyo hukke wushiye yawon xepho tuniito tunon malletechi ebino gallaame daacho kobereeto tunono gettitoona. Woraafe poolise komishin komishinereeno Sabsibe Shaawon harichi aadon ashi gaanono tunebaa qaawim shuune qiicena'on deegooch woraafe taato tookki shuune beeto tunon gettitone getoona. Qihoon shakkito noo shuunayo Nasir Tamamne. Oogeti noo dabbechne ot Kafi televizhine kooccooche saato bedachano giddataane noo damba qachato shi dabbitinon shayit. Hanoon giddiya bektota belacho belaytaane xiqqete baaro diggeecho imirecho gallaame qaateecho bi tunemmooch noo qaatoone. Kafi televizhine kooccooche beshem bare programme noo dabbeemina'one gallaame yaagotino ba.